La commune est heureuse et fière de fêter votre 100e anniversaire, monsieur Péninck. À vous pareillemint, monsieur le maire. Vous voilà centenaire. Y a pas de quoi s'vanter. Y a tell'mint d'millionnaires au jour d'aujourd'hui. Te vas laisser cha tranquille, ti. Te vas coller un biau raton sur t'n'oreille, sacré garchonnal. Oh, qué malheur. Monsieur le maire m'a chargé de vous féliciter et de l'excuser. Vous savez qu'on fête aujourd'hui les 100 ans d'existence de l'harmonie. Si qu'i n'a un qui dot l'savoir, ch'est bien mi. J'devros ête l'doyen de l'société. Pinsez, j'avos eune affaire de 5, 6 ans, j'm'occupos déjà de l'musique. Ch'est l'un d'min père. I jouot du tuba. Et ch'est mi qui l'astiquot. Alors, ch'est pour vous dire que j'connos ch't'instrumint dins tous les coins et racoins. Et Dieu sait si qu'i n'a. J'avos même inventé un système pour nettier là-d'dins. Après, j'ai été archiviste. Ch'est mi qui portot les cartons. Y avot eune espèce de trombone à coulisse qui tournot autour d'eune petite bonne amie. Alfos, j'y ai mis quelques notes in puque sus s'partition. Vous auriez vu ch'l'ouvrache. Bah, bah, bah. Ah ça ! Vous voulez remplacer le petit bugle ? Monsieur Péninck, qu'est-ce que je vois sur cette partie ? Ch'étot à mi qu'i n'avot. Alors j'ai fait : des brins d'mouque, chef. Ah ouais, mais on m'a pris m'sacoche et pour m'punir, on m'a mis hélicon. Oh ouais, mais ch'étot trop lourd pour mi, savez. Je n'arrivos pas à suife l'musique. J'étos toudis in retard à la coda. Cha vous étonne ? Eune fos même, j'ai manqué min train. J'me rappelle, ch'étot un concours in 92. Alors, pour m'vexer, i m'ont mis piccolo, petite flûte, quoi. Ah ouais, mais là, par comparaison, ch'étot trop léger. J'étos toudis in avance sur l'société. Cha n'allot pas non plus. Alors, comme j'avos été basse au régimint, tiens, moute eune photo, Dédé. Tiens, papa. Petit. On m'a donné eune contrebasse. Hein, cha a été jusqu'au grand concours d'excellence de Templemars. Quand on étot in déplachemint, j'prenos pas d'valise, j'mettos tout dins m'musique. Eh, ch'étot pratique. J'mettos min casse-croûte, mes cauchettes de rechanche, m'quemiche de nuit, min essuie-main et tout, quoi. Seule fos là-d'dins, j'avos eune attaque dins l'ouverture d'Egmont. Un point d'orgue comme eune pièche de 100 sous. Pourtant, j'avos un souffle du tonnerre. On m'appelot Souffle à mort. Ch'étot min capot d'laine qu'm'femme all' avot mis dins m'valise sans m'prév'nir. Oh, ouais. Et ch'jour-là, on a manqué l'Grand Prix d'Excellence et j'ai été mis à l'porte de l'société. Oh, mais cha, j'y ai jamais pardonné ch't affront à m'femme, non. Et j'ai divorcé. Oh. Et ch'est p't-ête ch'qui m'a permis d'vife jusqu'à 100 ans. Non, mais, quoi ch'qu'on intind, hein ?